ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، کیا باتاں! تن انڈے۔ لو جی، بطخاں تن آنڈے ہو گئے۔ میں تے، اوہو، کیا بات ہے، کیا بات ہے! نہا لو ہن تسیں تاں۔ پانی بھانویں اسیں ہور بھر دئیے، جنا تسیں آنڈے دین لگ گئی ہو نا ہن۔ ایہہ چمک ہن جیہڑی ہے نا، اندروں نکلنی ہے باہر، ہے۔ چمک تاں پہلاں وی ہو جاندی، لیکن آہ ہن جیہڑا کم ہے نا، صحیح مل مل کے ہتھ رہ جاندے بندے دے، میرے تے رہ گئے ویسے۔ آہ بناؤن دا ریزن جیہڑا سی، اک تاں چلو سوہنا لگدا، لک ودھیا مل جاندی آ، تے سیکنڈ نا، ایہہ تاں بنایا سی کہ ایہہ اک حساب نال ویہڑا ہو جاؤگا ڈیرے دا، ٹھیک آ۔ آہ جیہڑی آپاں جگہ چھڈی آ، ایتھے ڈیرا بنانا وا کہ دو روم، برانڈا، واش روم اٹیچ، چلو نال، ہے نا۔ چل، ہاں، تے ایتھے ہی۔ ہاں۔ چل، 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 چل۔ ہو جا۔ خیر صلا، خیر صلا، چل۔ اوہ لے۔ ایتھوں لے کے ایتھوں تک دا سفر جنہے جنہے ویکھیا وا، ہسنا نئیں ہیگا۔ اللہ دی قسم، بڑا اوکھا سی۔ کوئی بندہ ایہہ نہ کوے، تہاڈے کول توت نئیں پٹیا گیا۔ آہ، ایہدے تے پینگھ پانی ان شاءاللہ آپاں۔ اوہ لے۔ ہاں، ہاں۔ توں پینگھ پا لا پہلے۔ کل نوں نیانے کیہڑی ٹاہنی تے؟ یار۔ کیہڑی ٹاہنی تے؟ ہیں؟ ٹاہنی وی دس دے ایتھوں۔ آ جیہڑی آ، آ۔ آ وڈی ٹاہنی آ، ایہدے اتے پینگھ پانی آ، نیانے پا لین گے ساڈے، لیکن پان گے ضرور۔ کہندے اوداں پانی نئیں جانا تے آہ کم کر لیا وا۔ یار شانی، کڈے تیرے پٹھے کم آ۔ ہاں جی، السلام علیکم جی، کی حال چال آ؟ امید کردے آ ودھیا ہووو گے۔ ویلکم آ جی تہاڈے اپنے ڈیرے والے دے ولاگ چ۔ اج دا ولاگ کردے آں سٹارٹ تے تہانوں دکھاندے آں اپنی روٹین کہ اپنا دن کیہو جیہا رہندا وا۔ تے دن الحمدللہ بڑا سوہنا لگا ہویا وا، دھپ نکل آئی آ تے مطلب روز دی طرح کم اوہی آ کہ ہن ایس ٹائم ہی دھپ جیہڑی آ آپاں نوں چبھن لگ گئی آ۔ تے ایدھر کھڑا ماشاءاللہ شانی۔ شانی، کی حال چال جی؟ واہ بھائیاں، شکر ہے۔ ماشاءاللہ، تے کم شام نبیڑ لیا؟ ہاں جی، پٹھے پان والے رہ گئے۔ پٹھے پان والے رہ گئے، سارے ہو گئے؟ ہاں جی، ہو گئے جی۔ لو جی، پٹھے رہ گئے پان والے، تے پٹھے اسیں کل نا وڈھ لئے واہوا زیادے سارے۔ تے ایدھر پہلاں چھڈ دئیے، نال کردے آں گل بات، تے آ جاؤ جی۔ باقی پہلی گل ایہہ کہ آنڈا جیہڑا سی اوہ ایہدا ہی سی، ایہہ نکل آئی آ کڑی۔ ٹھیک ہے، ایہہ منڈا کوئی نئیں ہن، ہے۔ سانوں بھائی بڑا خطرہ پا تا دوواں چوہاں بھراواں نے گلاں کر کے وی ایہہ دوویں میل آ، میل آ۔ اچھا، ایہہ ہن ساڈے کولوں سانوں کنفرم ہو گیا وی اوہ کڑی آ تے آہ منڈا، ایہہ کنفرمیشن ہو گئی آ۔ ہے، تے شانی، چھڈ لا یار۔ آ جا۔ آ جاؤ بئی، آ جاؤ بئی، آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ۔ انڈا ہے؟ تن۔ تن؟ ہاں جی۔ چک لیا فیر۔ ایہہ آ تن کدھروں ہو گئے؟ چوری، آ تن کدھروں ہو گئے جی؟ تنے دین لگ پئیاں۔ ایہہ ویکھا وکھائی دے وچ ہی شروع ہو گیا کم، ہے؟ ہاں۔ لو جی، لو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، کیا باتاں! تن انڈے۔ لو جی، بطخاں تن آنڈے ہو گئے۔ میں تے، اوہو، کیا بات ہے، کیا بات ہے! نہا لو ہن تسیں تاں۔ پانی بھانویں اسیں ہور بھر دئیے، جنا تسیں آنڈے دین لگ گئی ہو نا ہن، ہے؟ لے وی جان۔ ہن نئیں، ہلے نئیں، حوصلہ، حوصلہ کڑیے، حوصلہ۔ تے کل والا آنڈا بھائی جی ٹرکی برڈ دا ہی سی۔ مبارکاں تہانوں بہت بہت۔ پکی گل؟ پکی، لوہے توڑ گل آ۔ فیر ایہہ ہن کتھے دیندے آ، کتھے ایہہ وی ایہہ ہن لبھنا پینا ہے بس۔ نئیں، کتھے آنڈے دینی آ؟ ٹرکی ہے؟ پٹھیاں چ آ، پٹھے۔ آ سامنے آ پٹھیاں چ نا۔ تسیں دیکھیا سی ایہہ آنڈا؟ ہاں جی، میں لو جی، شانی نے لبھ لیا سی آنڈا ایہہ، تے ایہہ ہن کنفرم ہو گیا کہ ٹرکی برڈ آنڈے دے رہی آ۔ ہن میں وی نئیں کہہ سکدا وی دے رہیا وا، دے رہی آ ہن، ٹھیک ہے جی۔ آہو، تے ہن آنڈیاں دا کنفرم نئیں ہیگا وی دے کتھے رہی آ۔ ایہناں نے کجھ نئیں دتا بھا جی، ایہہ صرف کھان پین والے ماحول چ آ۔ آہ کھاندا ہے، ٹھیک آ، باجرا، تے اوہ دوجا کھاندا ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ، لو جی، رونق لگ گئی آ۔ چل ڈالر، اگے کھڑا ہو۔ ڈالر، باہر چل جا یار۔ اُرے آ جا۔ اچھا سیم، اک چیز ہور میں کہنی سی یار، کبوتر چاہیدے آ لکے۔ رکھنے؟ ہے، رکھنے آ۔ ہے کسے کولے؟ آپاں رکھنے؟ آپاں رکھنے آ۔ پتہ نئیں۔ اپنے کولے ہے کوئی لکے کبوتر؟ جوڑا۔ بس جوڑا ہے؟ ہاں۔ جوڑا نظر نئیں نا آندا ولاگ چ، تاں کر کے سارے کہندے لکے کبوتر رکھو۔ کڈھ کے لیا باہر۔ کڈھ نا۔ ایمبر رانی نوں پتہ نئیں کی ہویا وا۔ ایمبر رانی کہندے مینوں باہر کڈھو، پر سوری ٹو سے، آپاں تینوں کڈھ نئیں سکدے۔ تیرا تورا نئیں ہوئے گا، کاٹھی نئیں پئے گی اتے۔ اک آ وا۔ اچھا۔ چھڈاں؟ چھڈ دے باہر۔ لو جی، اک لکا ہیگا، جوڑی آ آپنے کول لکیاں دی، تے فیر تاں مطلب ایزی سین آ نا۔ آ تاں ٹھیک آ فیر تاں یار۔ لو جی، آ آپنے کول لکے ہیگے آ بھائی، کرو چیک۔ لیکن کوشش کردے آں کہ جوڑی ہور لیائیے۔ ہیں؟ ہاں، ہور رنگاں دے لیا سکدے آں۔ سیکنڈ چیز ایہہ آ کہ اکثر ویر بھرا کہندے سی کبوتراں دا جیہڑا سیٹ اپ آ، اوہ تسی کرو چھت تے، ٹھیک آ، لیکن اوہ نئیں اسی کر سکدے کیونکہ چھت تے وی مکان بننے آ۔ آہ پھڑ لو نا آنڈے سوہنے تے پٹھے رلا، میں آ رہیا، فیر جا کے چکاؤنا ہے۔ تے چھت دے اوپر مکان وغیرہ بننے آ، مطلب اس توں بعد اوتھے اک دو سیٹ اپ اسی ہور لگاؤنا وا، ٹھیک آ۔ مطلب ایہہ جیہڑا منی زو والا سیٹ اپ اے، آپاں چھت تے نئیں لے کے جا سکدے۔ سو دیٹس وائی اس جگہ نوں آپاں اس طرح سیٹ کر لاں گے انشاءاللہ، مطلب آ جدوں ہن اس سال دے اینڈ تے، ٹھیک آ، تھوڑا جیہا سانوں ویٹ کرنا پینا وا ایہناں چیزاں نوں لے کے۔ تے جدوں آپنے مکان کمپلیٹ ہو گئے، فیر آپاں فوکس ادھر ای آ۔ فیر ایس جگہ تے جیہڑے کھڈے بننے آ نال دی نال، ٹھیک آ، آہ کھڈے ذرا پٹ کے ایہناں نوں اچے کرنا، وڈے کرنا وا، ٹھیک آ۔ دین اس توں بعد کبوتراں دا سیٹ اپ آپاں اچے تھاں تے لا لاں گے، اوہ ڈونٹ وری، ٹھیک آ۔ مطلب آہ چیز سی بیسک۔ باقی لکیاں کبوتراں دا سی، اوہ میں اج ویسے پتا کردا، جے کتے آپاں نوں ملدے آ تے اوہ وی رکھدے آں۔ سو بکریاں آلی گل مینوں یاد آ کہ اک ویر بھرا نے کہیا سی کہ ساہیوال دیاں بکریاں۔ بکریاں سر اسی ہلے نئیں رکھاں گے۔ اسی ادھروں پہلاں سیٹ اپ، چیزاں بہت ساریاں رکھ سکدے آں آپاں، رکھن آلیاں وی بہت زیادہ چیزاں ہیگیاں وا، لیکن جیہڑی جیہڑی چیز دا آپنے کول ایزیلی سیٹ اپ بن سکدا، اوہ آپاں فی الحال رکھاں گے۔ جیہڑیاں چیزاں آلریڈی کھڈے شڈے بنے آ، چھوٹیاں چیزاں آپاں ہن اویل کر سکدے آں۔ دین اس توں بعد جیہڑا آپنا بکریاں ہو گئیاں یا ایداں دے مور ہو گیا، موراں واسطے وی، مور اڈ جاندے آ، ٹھیک آ، اوہدے واسطے وی آپاں نوں اک مکمل پنجرا یا اوہ چیز چاہیدی آ۔ سو دیٹس وائی فیر اوہ ہلے نئیں۔ باقی چھوٹے خرگوش آ، میں کل وی، تہانوں یاد آ، میں کہیا سی بائی نوں، ٹھیک آ، اوہ کہندے سی میں دوبارہ تہانوں لبھ کے دینے آں۔ سائیں پٹھ چکا۔ اک منٹ، آ چکا دینا، اک منٹ۔ تے اوہ آپاں انشاءاللہ فیر لبھدے آں، ٹھیک آ۔ اوہناں نوں میں فیر بولیا سی، اوہ ہن آپاں نوں منگوا کے دین گے کسے نہ کسے پاسیوں نا۔ تے باقی لو جی، پٹھے ہو گئے ساڈے شروع، ماشاءاللہ۔ پٹھے ساڈے کل بہت زیادہ وڈھے گئے سی تے ساڈے منڈیاں نے اخیر کرتی پٹھیاں آلی کل۔ ریڑھا ساڈا فل لدیا ہویا تے ٹریکٹر ساڈا بند ہو گیا۔ سانوں دھکا لا کے پتا لگ گیا وی ساڈا بڑا، پٹھے بہت وڈھے گئے آ۔ لو جی، ماشاءاللہ۔ اوئے کوکو، اوئے کوکو ساڈی باہر آ گئی، کوکو باہر آ گئی اوئے۔ کوکو وی بڑی تیز ہوئی آ اج کل، ہیں۔ اج کل ایہنے باؤنڈری ودھا لئی آپدی، سارے ڈیرے تے پھردی آ ہن جو چھڈی ایتھے۔ ہاں جی، کوکو، کوکو، آئے۔ اوئے، اوئے، کوکو۔ کوکو، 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 کوکو۔ ہاں۔ اوئے، اوئے۔ لو جی، ادھر ہو گیا ماشاءاللہ کھرکنا ٹائم تے سیالے آلی جیہڑی لوئی آ، اوہ لگ پئی اترن۔ تے میں سیم نوں کہیا، میں کہیا فل رگڑ رگڑ کے مار، جیہڑی لوئی آ نا، ساری لاہ دے۔ یار، ایہنوں کی کردا پیا توں؟ ہتھ رکھ ایہدے اگے۔ ہاں۔ ایہنے ہلنا ای ہلنا وا، 2-3 دن بعد ایداں ایہدے لاگے ہون لگے ہن۔ آ 2 کو دن ایہدے لاگے نئیں ہوئے تے تھوڑا جیہا ہو گیا کم خراب۔ آ کیہڑا کم آ؟ ایویں گھمی جاندی۔ تے اوہ گھمدی آ، توں اگے کھڑو اوہدے نال۔ لو جی، ایمبر کردی پئی ڈرامے، پر اج نا لوئی جیہڑی آ، اوہ بڑی زیادی ساری لتھی جاندی پئی آ، کیونکہ ہن سیالا آ گیا، مطلب سیالا لنگھ گیا۔ اس توں بعد نا جیہڑی ایہہ چمک ہن جیہڑی اے نا اندروں نکلنی آ باہر، ہیں۔ چمک تاں پہلاں وی ہو جاندی، لیکن آہ ہن جیہڑا کم ہے نا، صحیح مل مل کے ہتھ رہ جاندے بندے دے، میرے تے رہ گئے ویسے۔ کوئی نئیں۔ جی ایمبر رانی۔ اوئے، بری بات ایمبر۔ بس پتر، بس، بس، بس جانے، بس، بس۔ صحیح نکلیا جی؟ میرے نا ہتھ دے اتے لگ گئے اگے، فیر گیا وچ۔ ہتھ جمدا نئیں گا۔ نئیں، نئیں، اوہ آ ایتھے نا ہتھ آیا سی، ایہہ مڑی تے اوہ پہلاں نشان سی، مطلب زخم ہویا تھوڑا جیہا تے اوہ لگ گیا وچ۔ چل خیر۔ لو جی، ماشاءاللہ، ایہہ نکھر گئی آ، چمک گئی آ تے سوہنا بڑا جیہڑا نا سارے پاسے۔ میں سیم نوں کہیا ہن بس نا برش مار دے پیراں تے، پوچھ تے تے جاداں تے۔ باقی اللہ رکھے خیر، بہت نا اوکے ہو گئی اے۔ تے ہن ایمبر نے ہو جانا موٹی تازی، کیونکہ ہن کڈھنی نئیں گی تے کھڑو کے کھانا پینا ہے۔ ایمبر، آہ سر نہ سٹیا کر، بری لگدی اے، پتا تینوں اس گل دا؟ منہ تاں ایتھے جا کے کھڑویا کر منہ، باندری جیہی۔ لو جی، کرو چیک، ماشاءاللہ۔ پوری چمک گئی اک واری تاں ہن۔ ہیں، اوکے؟ کداں ساؤ بن کے کھڑوتی ہن، جیویں تینوں پتا ای نئیں کسے گل دا۔ ماشاءاللہ، زو دے وچ تے نا اج پوری رونق لگی ہوئی آ۔ ادھر کرو چیک، بطخاں بیٹھیاں وا تے خرگوش پھردا پیا وا۔ ادھر آپنا ٹرکی، ادھر کبوتر ماشاءاللہ بیٹھے آ۔ بڑے امن شانتی آ اج تاں، اینج جیویں نا ٹینشن فکر ای کوئی نئیں۔ تے خرگوش رات نوں ماشاءاللہ بڑے سکون نال اندر چلے گیا سی، مطلب ایہناں نوں ہن آپدے نا گھر دا جیہڑا پتا لگ گیا۔ تے اسی اج ایہدی تاڑ چ آں کہ آہ جیہڑی آ فیمیل، ایہہ اج آنڈا کتھے دے گی۔ ایہہ دو چار واری اندر وڑ ہٹی آ، لیکن ہلے نا کوئی سمجھ نئیں آ رہی کنفرمیشن جیہڑی نا وی کتھے۔ تے ادھر وی بھائی کم ماشاءاللہ چلی جاندا وا۔ کرسیاں وغیرہ باہر کڈھیاں، سارا صاف ستھرا کر دتا وا جی۔ تے تہانوں پتا ہے کہ آ لکڑ وغیرہ آپاں لیا کے رکھی ہوئی آ ساری کیل دی، کیل، چیل تے دیار۔ ایہہ آپاں جیہڑے گھر دے دروازے، الماریاں وغیرہ وا، ایہدیاں بننیاں وا، میں پہلاں وی دسیا سی۔ جیہڑے بندے نویں جڑے آ، اوہناں نوں دس دیندے آں کہ ایہہ آپاں، تہانوں پتا کہ گھر بناؤندے پئے آں تے اوہدے وچ جیہڑی لکڑی یوز ہونی آ دیواراں دے اتے، سوری، جیہڑی پیلنگ ہونی آ، فیر اوہدے وچ آپنے کولے دروازے بننے آ، ٹھیک آ، اوہدے وچ آپنے جیہڑیاں الماریاں وغیرہ بننیاں، کیبن بننے کچن دے، اوہ سارے ایہدے وچ۔ ایہدے وچ تقریباً 11 چھتیریاں وا، کیل، دیار تے چیل دیاں۔ باقی 150 بالا وا آپنے کولے دیار دا تے کیل دا، ٹھیک آ جی۔ تے آہ کرو چیک، ہاں، کچی لکڑ دا بالا سارا ٹوٹل ایہہ ایتھے سانبھیا ہویا سی، تاں تھوڑا گند وجا وا۔ تے اسی ہن، شانی نے کہہ لو وی صاف ستھرا ماشاءاللہ سارا کرتا وا۔ آہ پرانے بوہے رکھے ہوئے آ، فریم وغیرہ وی کل نوں ایہہ کم آ سکدے، ودھیا لکڑ دے آ۔ اگلا پاسا جیہڑا ایہدا جالی آ، ایہہ تھوڑی جیہی خراب ہوئی ہوئی آ، جیہڑی ایہنوں کی کہندے شیٹ، باقی سارا مطلب لکڑ آ، اوہ بڑی ستھری ہلے وی پئی آ۔ تے منجے چودھری صاحب ڈاہ لئیے ہیں اج، ہیں، صاف ستھرا کر لیا کم ودھیا، کیونکہ یار جتھے بہنا ہوندا وا ودھیا ہو جاندا وا کہ اک واری آپنا گھر ہن ذرا سیٹنگ چ آ جاوے، بن لوے، اس توں بعد فیر ڈیرا اللہ رکھے خیر شروع کراں گے۔ ڈیرا کراں گے شروع اوس تھاں تے۔ میں نال نال تہانوں تھوڑا جیہا اج شیئر کردا، سانجھی کردا انفارمیشن، تاکہ ساریاں دے اوہ چیز مائنڈ چ ہووے، تاکہ ہور ودھیا صلاح مل سکے۔ آہ بناؤن دا ریزن جیہڑا سی، اک تاں چلو سوہنا لگدا، لک ودھیا مل جاندی آ، تے سیکنڈ نا، ایہہ تاں بنایا سی کہ ایہہ اک حساب نال ویہڑا ہو جاؤگا ڈیرے دا، ٹھیک آ۔ آہ جیہڑی آپاں جگہ چھڈی آ، ایتھے ڈیرا بناؤنا وا کہ دو روم، برانڈا، واش روم اٹیچ، چلو نال ہے نا، ودھیا بن جاؤگا کہ سیالے نوں آہ بہن واسطے چلو ایتھے ماڑی چنگی آ پلکناں دی چھاں وی ہو جو تے گرمیاں واسطے وی ہے نا، تے نال ایتھے برانڈا بن جاؤگا اک گرمیاں واسطے۔ ٹھیک اے، ایس جگہ تے اللہ رکھے خیر جیہڑا ڈیرا نا آپاں بناواں گے۔ تے آہ جگہ چھڈی سی اوہدے واسطے، تے کجھ دروازے جیہڑے تھوڑے پرانے پئے، اوہ جیہڑے آپاں گھروں دروازے پرانے لاہے آ، اوہ بڑے نائس، مطلب مزے دی لکڑ آ، خراب نئیں ہوندے پانی نال وی، تے اوہ آپنے کولے پئے ہوئے آ، اوہ چیزاں سانبھیاں تاں وا۔ تہانوں پتا سیانے جیہڑے ہوندے گھر دے وچ، باپو ہونے، اللہ جنت نصیب کرے، ساڈی پہلے دادی ہوندی سی تے اوہ چیزاں بڑیاں سانبھدی سی۔ سو اوہ باپو ہوناں نے تاں سانبھیاں چیزاں کہ کل نوں آپاں جدوں ایتھے اوہ کجھ بناواں گے ڈیرا وغیرہ تے آپنے مطلب ایتھے آپنے کولے کم آ جاؤگا۔ تے چودھری، دوجا منجا کتھے اج؟ اوہ لان چ ڈاہیا ہویا؟ ہاں جی۔ اچھا، اچھا، چلو اللہ خیر کرے۔ لو جی، ایہہ ہو گیا صحیح۔ ہن اوکے دی جگہ، مطلب آواز آ، ہن تے پکھا وی چلا لیا کرنا آپاں۔ لو جی، ماشاءاللہ، میں تے گھرے سی تے شانی نے مگروں آپے ای، نہ پچھیا نہ دسیا۔ میں کہیا یار وی اتا پتا تاں ہونا چاہیدا۔ ادھر ماشاءاللہ منڈے نے کم دتا کر، کیا بات ہے۔ ایہہ تاں شانی بڑیاں سوہنیاں ہونیاں اس واری، ہے نا؟ ہاں جی۔ لو جی ماشاءاللہ، لان نوں نکھارنا شروع کرتا ہن آپاں۔ آپاں کاہدا، شانی نے کرتا شروع کے۔ تے ماشاءاللہ آ ہون لگ پئیاں، پھٹن لگ پئیاں نماں آپنیاں۔ ایتھے تے آپاں نوں نماں دی شانی لوڑ تے نئیں ہیگی ہن، ہے نا؟ ایہہ ہو گئیاں تے ماشاءاللہ بڑی بڑی چھاں ہو جانی ماشاءاللہ، واقعی صحیح گل آ۔ لو جی، آ گھاہ شاہ وچوں گند گند کڈھ دتا ہن باقی جیہڑا، تے گڈ کے ہن ایہنوں پانی چھڈ دینے آں، ایہہ وی بڑا سوہنا ہو جائے گا، ہے نا؟ ہاں جی۔ اللہ خیر کرے گا۔ لو جی ماشاءاللہ آ ہو گیا، تے آ ہلکا ہلکا نا آ آپاں سیٹنگ کرنی ہے نا۔ ہیں؟ ہاں جی۔ تے کوئی کہندا میں لگ پیا تے ہن کرنا ای کرنا اے۔ چلو اللہ خیر کرے گا۔ نبیڑ۔ تے آہ ادھر بھائی آلو پٹدے آ۔ آلو آلی مشین لگی ہوئی آ آپنے گوانڈھ تے۔ بڑا اجڑ آ، نیانے سیانے بڑھیاں بندے دے مار ساڈھے چار بھری آؤندے آ۔ تہانوں نا لاگیوں جا کے وکھاؤنے اک واری وی کی کار ہو رہی آ۔ آلو دا جیہڑا ریٹ آ نا، مینوں لگدا بھرائی وی وچاریاں دی پوری نئیں ہونی۔ ماشاءاللہ، ویسے اوداں بڑی رونق لگی ہوئی آ گوانڈھ آپنے اج۔ ہالا لالا ہوندی پئی آ۔ لو جی، ادھر چلی جاندا کم آپنا تے ادھر ساڈا چاچا آ گیا، کماد لئی آؤندا۔ میں کہیا یار کر ہاں کھڑا، اسی گنے تے کڈھیے وچوں دو۔ شانی کہندا آپاں لبھ لینے آں۔ ایہہ جی چوپن آلے نئیں ہیگے، ایہہ مال آلے ای آ سارے۔ اچھا، او کھڑا ہو جا چودھری۔ نئیں کسوتر۔ کیوں شانی؟ چوپن والے نئیں کرنا۔ چوپن آلے نئیں ہیگے، ہے نا؟ رہن دے چاچا، اوکے، مہربانی۔ نئیں، اسی غصے نئیں ہونے۔ ایہہ لاؤنا ایتھے؟ کڈھے دے ایویں جیویں لاؤن لگا۔ لو جی، آہ نال کری جاندے آں تے آہ نا ساریاں جیہڑیاں وا کھیلاں، ایہہ آپاں سٹ دتیاں وا ایہنوں، مطلب پراپر ایہنوں کہندا وی صحیح کر لئیے۔ تے یار اک چیز ہور ہے، ہیلو، کیوں شانی، آپاں آلا دوالا ڈیرے تے گیڑا مار کے کوئی بوٹے نہ پٹ لیائیے، ہے نا سیم؟ کوئی چیز آپاں نوں شاید مل جاوے، ہے نا؟ مل جانی آ۔ ہاں، جانے آں، پٹ کے لیاؤنے یار کجھ۔ لو جی، میں کہیا کولے جا کے تہانوں وکھا دئیے کہ آلو دی بھرائی ہوندی پئی آ تے مشین لگی آ ماشاءاللہ آ چنگی ستھری۔ تے ایہہ آ وی ماشاءاللہ ودھیا کم ہوئی جاندا وا۔ استاد جی، کنے کلے بھلا ایہہ؟ ایہہ بس 2.5 کلے آ۔ ہیں؟ 2.5 کلے آ تے ڈھائیاں دا ایہہ، کی بھرائی بھروئی چلدی پئی آ؟ ایہہ بس 13,000 روپیہ لے رہے آ۔ آ جیہڑی لیبر لگی آ؟ اچھا، لیبر دا 13,000 روپیہ وا تے بوری دا، جیہڑی گانہہ بوری بھرنی آ نا؟ اوہ تاں 120 روپے ریٹ چلدا۔ 120 روپے۔ تے تہاڈے حساب نال کنیاں بوریاں نکلنیاں کلے چوں؟ مختلف ورائٹیاں ہوندیاں نیں جی، مختلف ہوندا اے۔ اچھا، اپنا کیہڑا لال آلو آ ایہہ تے؟ ہاں جی، ساڈا ایسٹرکس ہے تے جیہڑا ایسٹرکس ہے، ایہہ تقریباً میرا خیال ہے کوئی 80-85 بوری نکلے گی۔ 80-85، 80-85 دا وی حساب لاؤ تے، ریٹ اوداں کی چلدا پیا وا بوری دا اج کل؟ ریٹ تے اج کل نہیں نہیں، اوداں دسنا، ایہہ تاں مینوں پتا کہ اج کل بہت اوکھا کم آ، اوویں دسنا وی کی چلدا پیا۔ کوئی سمجھ نہیں آ رہی جی ریٹ دی۔ 400، 500، 600۔ 500، 600، بوری تقریباً 1000 کو روپے دی پے رہی ہے۔ بوری، اچھا، گھر دے وچ جیہڑی پیندی آ، اوہ 1000 دی پیندی آ؟ نہیں نہیں، جیہڑی سیل ہو رہی ہے، گھر دے وچ تاں مہنگی پے رہی ہے۔ گھر چ مہنگی پے رہی ہے۔ خرچا وی نہیں پورا ہو رہیا۔ ایہہ تے فیر اوہی گل آ، پچھلے سال جیویں سٹوراں دے وچ جنتا نے آلو رکھیا سی تے اوہ سٹوراں والیاں دا پیسے نہیں پورے ہوئے تے اوہ چکن کوئی نہیں گیا۔ ہاں، چکن ای کوئی نہیں گیا۔ سٹوراں والیاں نے کہیا وی پیسے دے دیو تے چک لؤ، تے جنتا نے چکیا کوئی نہیں۔ ایہہ سیم اوس طرح ہی ایہہ وی ہو رہیا کہ ایتکی سٹور چ رکھدے ہی نہیں پئے، پہلے پیسے کہندے نیں دیو تے فیر سٹوراں والے وی سیانے ہو گئے، اوہناں نوں پتا لگ گیا ہن۔ پتا ریٹ ہے کوئی نہیں تے کرایہ وی نہیں پورا ہونا تے فیر ایس کر کے اوہ کہندے نیں کہ اسیں ایتکی چکنی نہیں۔ ہاں، ہاں۔ ایس کر کے پہلے کہندے نیں۔ تسیں کنے بیجے ٹوٹل؟ ٹوٹل اپنے کنا سی؟ ٹوٹل ساڈے کول ہے کوئی 17، 17.5 ایکڑ دا۔ 17.5 ایکڑ دا 34 کلیاں پے گیا، سدھا سدھا کرو ہاں۔ 17 ایکڑ نوں 34 کلے پے گیا، ڈبل ڈبل بوری تے خرچا پے گیا نا۔ ڈبل خرچا پے گیا۔ ہاں۔ تے خرچا ہی مساں پورا ہو گیا، باقی تے ہو جاوے، دعا ایہہ آ۔ میں سنیا سی کہندے وی کل کوئی اعلان ہویا وی آلو دا تھوڑا جیہا کوئی ریلیف دے رہے آ۔ آہو جی، اعلان تے دیکھ رہے آں کوئی، دیکھو ہن اوہدے تے کنا رد عمل ہوندا ہے، کی کھاتا۔ اللہ خیر کرے۔ تے آلو دا بھائی ایہہ واہوا برے حالات نیں، 13,000 روپے دے وچ ایہہ بندے ای نہیں پورے ہونے جیہڑے حساب نال لگے آ۔ باقی اللہ خیر کرے گا۔ تے آہ ہن چکی چکی جاندے آ، ہلے تاں وچ چھڈدے پئے، اتوں دوبارہ ہل وگن گے، ہے نا؟ نہیں، ہن دوبارہ ایس تے کی ہل وگنے؟ نہیں، اکثر پہلاں ایداں ہی ہوندا سی، جیویں وی آ ہن چک لیا، فیر ہل مار کے دوبارہ فیر۔ اوہ جدوں ریٹ ہوندا اے، اودوں ایہہ ساریاں چیزاں ہوندیاں نیں۔ ہن تے دوبارہ چکاواں گے تے جیہڑے نکلنے، اوہناں نے مزدوری نہیں پوری کرنی۔ ہائے، ایہہ ایداں ہی واہ دینے ہے۔ واہ دینے۔ ایتھے تاں زمیندار ایس طرح سمدے واہن نوں پھردے نیں۔ پر چلو، کوشش کر رہے ہاں کہ کوشش کر رہے آں، شاید بچت ہو جاوے۔ اک سال نا ایداں ہویا سی کہ مطلب ساڈے پاکستان دے وچ نا، خاص کر کے لہندے پنجاب چ آہ کم ہوندا کہ اسیں اک واری، مطلب ودھیا سال اک نکل جاندا، لوکی کوٹھے پا لیندے، ویاہ دھر لیندے آلوآں دے سر تے، ٹھیک ہے، جھونے دے سر تے۔ تے آؤندے سال جنتا ساڈی ہور کہندی وی فلانے نے گڈی لے لئی سی آلوآں توں، تے ہن اسیں وی بیج دیئے واہوا سارا، گڈی لینی آ، ٹھیک اے۔ تے اوس سال لوک، اک سال ایداں ہویا سی کہ لوکاں نے گھر پا لیا آلوآں توں، تے اگلے سال ایداں ہویا کہ آلوآں نال کھوہ پورنے پئے لوکاں نوں۔ ایہہ ہویا سی نا بھائی 2013-14 دے وچ، آئی تھنک ایداں سی۔ بالکل ایس طرح ہوندا وے، روٹین دے وچ ہوندا وے کہ اگر اک فصل اک سال اچھی ہو جاندی اے تے فیر اوہ سارا جیہڑا نظام اے اوس سارا علاقہ اودھر ہو جاندا۔ اودھر ٹر پیندا اے۔ تے فیر اگے تے جیہڑی کھپت اے یا جیہڑی اگے ریکوائرمنٹ اے، اوس توں چیز جدوں زیادہ ہو جاندی اے، اگر تے بارڈر کھلے ہووے تے فیر تے چیزاں باہر نکل جاندیاں نیں۔ ہاں۔ فیر تے چل جاندا اے۔ ساڈے والے پاسے نوں بارڈر وی اپنا افغانستان والا۔ جس طرح ہن بارڈر بند نیں تے بارڈراں دی وجہ توں ہی ریٹ دا پرابلم ہو رہیا ہے۔ نہیں تاں اگر تھوڑا وی نکلے تے ریٹ اچھا ہووے تے چلو کچھ نہ کچھ اوہدا مطلب، ہاں۔ تے ہن موجودہ دن، فصل کچھ ساتھ پچھوں وی نہیں دے رہی کہ زمین چوں ہی تھوڑا نکل رہیا ہے۔ فیر اوس توں بعد اگوں ریٹ کوئی نہیں ہے۔ اللہ کرے گا خیر جی، زمینداراں دے حال تے اک تاں حکومت رحم کرے تے باقی بارڈر بوڈر کھل جان تے سکون ہو جاوے۔ باقی پئی لیبر لگی آ دے مار ساڈھے چار۔ آ جا، آ جا، آ جا، آ جا، کوکو، آ جا، آ جا، آ جا، آ جا۔ کوکو نوں ہن لبھ گیا، پتا لگ گیا وی ہن ایہہ ڈیرا اپنا ہی آ تے پھرنا ترنا، ساریاں نا راہواں دا پتا لگ گیا ہے۔ بئی کوکو، بری بات، واپس آ، ایدھر آ، شاباش، آ جا، آ جا، گڈ گرل، آ جا، آ جا، آ جا، شاباش۔ لؤ جی، کوکو آ پئی آ تے کوکا آ گیا۔ How are you? میں فٹ فاٹ، ماشاءاللہ، الحمدللہ۔ ماشاءاللہ، اوہ وڈیاں گلاں۔ فون چھڈ دے ہن 2 منٹ۔ لؤ جی، ماشاءاللہ، پہلی واری زندگی چ میں سنیا کہ موجا کہوے، آئے ہائے ہائے۔ نہیں، میں ہر دفعہ کہندا۔ اچھا، ہوندا۔ موجا، رنگ نکھر گیا، باقی چھڈ دے ساریاں گلاں۔ اوہ ہے، باقی ہاں۔ ہاں، سوہنا ہو گیا پہلے توں۔ نہیں، اوہ پہلے توں سوہنا۔ ہیں؟ اوہ تاں میں سوہنا پہلے۔ ہاں، تے باقی، آ گیا واں۔ ہاں، کل۔ ساریاں نوں پتا لگ گیا، موجا ماشاءاللہ آ گیا اے۔ یس، تے یس۔ کل پرسوں آیا؟ ہاں، پرسوں آیا راتیں۔ پرسوں آیا تے جا واپس کدوں رہیا؟ کل یا فیر پرسوں۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ لو جی، موجا لگ گیا کم تے، تے جاب ہو گئی منڈے دی، کیا بات آ۔ تے جیہڑا ہن نا ڈیرے دے وچوں رونق مک گئی کہ موجا چلا گیا۔ پہلاں لوکی دعاواں کردے سی، "جا جان چھڈ"، تے ہن کہندے آ، "یار، آ جا، کتھے رہ گیا ہے، موڑا کوئی نہیں۔" تے پتا کی آ، زندگی ہے نا، چلدی رہندی، کدی ایداں، کدی اوداں۔ ایہدے نال نا اک چینج آ جاندی قسم نال بندے دی لائف چ۔ ایتھے ڈیرے دے وچ نا، مطلب، بندہ رہ رہیا ہیگا نا، بڑی پیاری زندگی آ، سکون دی ہیگی۔ ہاں، ہاں۔ پر اکو جگہ تے رہ رہ کے نا، سیم روٹین، ایہہ اوہ، فکس روٹین بن جاندی ہیگی۔ تے اوہدے وچ بندہ اس توں بعد بور ہون لگ جاندا۔ لائک، کدے کدے میرے نال اس طرح ہوندی آ کہ میں ہن ایتھے گھرے آں، سارا کم سیم روٹین چ ڈیلی بیسس تے چلدا، میں اک جاندا، میں چڑچڑا وی ہو جاندا۔ مینوں ہوندا میرے گھر والے، کیونکہ میں پھیرا تورا بہت کیتا۔ 2021 توں لے کے 2024-25 تک۔ بعد چ بڑا اوکھا۔ بہت پھریا میں، ٹھیک آ۔ میرے حساب نال پاکستان دا کوئی شہر نہیں جیہڑا میں چھڈیا، مطلب، ہووے۔ پھرن ترن، شوٹ جا رہے آں، کدے کچھ جا رہے آں، لوکیشن دیکھن جا رہے آں، ویسے جا رہے آں۔ سو میں تے وقار نے بہت پھیرا پھریا، اسیں دوواں جنیاں نے بہت پھریا۔ اوہ وی ہن گھرے بیٹھا زیادہ تر بجھیا ہویا، مال ڈنگر دے وچ مصروف ہو گیا، گھر دے کماں چ مصروف ہو گیا، میں وی زیادہ ہو گیا مصروف۔ تے ہن اوہدا تاں ویاہ وی ہو گیا نا، تے میں ویاہ توں بنا ای بور ہون لگ گیا گھرے۔ تے مینوں وی ہوندا وا، تے ایہہ مطلب ایہہ نارمل حساب آ۔ ہاں، ایہہ آ کہ سکون آ، ماشاءاللہ، اللہ دا نا شکر آ۔ تے ہن جاب ہو گئی ماشاءاللہ۔ پہلی گل تے تینوں بڑیاں مبارکاں۔ اچھا موجا، کم کی آ وی اپنا جیہڑا اوتھے آ؟ اوداں تے ویسے ہیگا مکینیکل انجینئر، ڈگری تیرے کول مکینیکل انجینئر دی آ؟ یس، یس۔ اوتھے وی کم ایہی آ؟ ہاں۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ اوہناں دا نا 1400 میگاواٹ دا لگ رہیا کہ پروجیکٹ، سارا کچھ۔ تربیلا ڈیم تے؟ ٹھیک آ۔ سارا جیہڑا سسٹم ہیگا نا، پراسس ہیگا۔ اوتھے ہن ظاہری گل آ، مکینیکل دی جاب ہیگی سی، تے مینوں مل گئی اوتھے۔ چلو ماشاءاللہ۔ لو جی، مائو صاحب مکینیکل انجینئر دی ڈگری ہون دے باوجود ایتھے جاب لبھ رہے سی، مکینیکل دی نہیں سی ملدی۔ ہن ماشاءاللہ ملی آ تربیلا ڈیم تے۔ تے پاکستان دے وچ جیہڑا تربیلا ڈیم بنوگا، مطلب کل نوں جیہڑے سیلاب سلوب آؤن گے، کنٹرول ہو سکدے آ؟ مطلب اوہ تے ہونے ای ہونے ہیگے آ نا۔ یار۔ ایہہ ہیگا نا کہ جیہڑا اوہ پانی ہیگا اوتھے، اوہدے وچوں بندہ جیہڑی ہوئے گی الیکٹریسٹی، ہاں، ہاں، بندہ نکال اچھا، تسیں کر رہے او کم الیکٹریسٹی دے، تربیلا ڈیم تے جیہڑی بجلی بننی آ۔ ہیں، اوکے، صحیح ہو گیا۔ لو جی، باقی موجا آ گیا وا، اللہ خیر کرے۔ چاہ دا بھائی میں کہہ تا گھرے، تے آ جا، ہیں، آ جا، بہہ جا۔ تے ایدھر اپنا کم چلی جاندا سی۔ بندہ اپنا نواں آ گیا بھائی۔ خیر مبارک۔ شانی، چلیے؟ ہیں؟ چلو آپاں نا نگاہ مار لینے کوئی۔ کوکو، کوکو، کوکو۔ ایہہ بہت تیز آ، ایکٹو بڑی آ ماشاءاللہ۔ ہیلو، کوکو۔ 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 کوکو کوری نا۔ اوہو ای آ۔ ماشاءاللہ، بڑی پیاری آ۔ ہے نا، بڑی پیاری ہے۔ تیز بڑا کردی آ، لاڈ بڑے کردی آ۔ میں ایتھے ہوندا نا، ڈیرے میں لے جاندی سی۔ ہاں۔ قسم۔ ایہہ ساڈے کول بڑے بندے منگدے آ۔ اکثر مینوں کمنٹ ہوندے آ، ان باکس چ میسج تک ہوندے آ کہ یار کوکو سانوں دے دیو۔ اوہ پیاری آ۔ میں کیہا کوکو تہانوں اسیں کاہتوں دے دئیے وی؟ کوکو تے ساڈی جان آ۔ کیوں کوکو؟ لو جی، اسیں آ گئے ایدھر، میں تے شانی۔ اسیں کیہا وی مگر نا، آہ دیکھو اپنے ٹاہلیاں لگیاں ماشاءاللہ توڑ تک، دوواں پاسے لگیاں ہوئیاں وا، لیکن ایدھر رولا ایہہ ہو جاندا وی پٹھیاں نوں جھکاؤ ہو جاندا وا، تاں کر کے فیر ایدھر نہیں زیادیاں لائیاں اس بنے تے۔ تے ایدھر ماشاءاللہ اپنے کول توڑ ٹاہلیاں وا، اوہ توڑ تک، کرو چیک ذرا، ہے۔ تے ایتھے نا توت، میں کیہا سی وی آ آپاں یار اک پٹ لئیے، کیونکہ ایہہ ایتھے خراب ہونا، توت دے تھلے آ۔ کوئی بورا لے آوے۔ ریڑھی نہ منگا لئیے؟ نہیں، نہیں، بورا لے آئیے، ریڑھا ایتھے کی اگلی گل۔ اچھا۔ صائم جلدی آ، بورا۔ صائم، او صائم۔ لو جی، ایہہ آپاں لا دینا وا، اوہ نہیں گا جیہڑا لوسن اپنا لگا ہویا موڑ، اوہ موڑ دے نال نال جیہڑا بنا وا۔ بورا لے کے آ، بورا۔ بورا لے کے آ، بورا۔ ہاں، توں تاں وڈا بورا لیا۔ ایہہ چک لجانے، اللہ رکھے خیر۔ لو جی، ماشاءاللہ، ایہہ جے ہو گیا تے بڑا سوہنا ہو جاؤگا، ہیں؟ تے باقی اپنے کولے امرود لگا آ ایتھے، ٹھیک آ۔ اوہ امرود لگا ہے، اوہ لگا ہے، آ باقی تہانوں پتا ہے کہ سارے مالٹے، کنو آپاں لائے سی، اوہ ماشاءاللہ ہو گئے۔ امرود وی اپنے ماشاءاللہ آہ دو چار جیہڑے آ نا بوٹے چنگے ہو گئے آ، ٹھیک آ۔ آہ امرود بڑا سوہنا ہویا وا۔ ایہہ آ وی مگر تاں رونق لگی ہوئی آ پوری۔ اوہ ٹاہلیاں توڑ پورے لگیاں ہوئیاں وا تے اوہ تک، اودھر وی لگیاں وا، لیکن اوہ پرے تک نہیں ہیگیاں۔ اوتھے اپنیاں لاؤنیاں بندیاں وا، اوتھے آپاں لا سکدے آں۔ لیکن آہ جیہڑی اپنے کول پوری آ تے آہ وی اپنے کول نظام پورا وا ایہدے اتے، ایس کھالے تے وی۔ تے آہ وی ماشاءاللہ ودھیا ہویا ہویا وا، اللہ رکھے خیر۔ میں کیہا یار اج ہور کچھ نہیں، تے نال دی نال اج تھوڑا جیہا ٹائم نال آپاں فری ہو گئے سی دوجے آ پٹھے دتھے توں، تے میں کیہا یار اج وی آپاں آہ کم مین کر لئیے۔ ایہہ مطلب اوہ کی کہندے ہوندے وی ثواب دا ثواب تے چھاں دی چھاں، ایہہ کم آ نا بہتر، کر لئیے۔ صائم نے نویں گل دس تی آ، کی لبھ گیا وا؟ جامنو۔ یار نہیں صائم، جامنو نہیں ہو سکدے یار۔ آوے، کنے؟ اک۔ ہاں۔ دو۔ واہ۔ تے تن۔ تن۔ اک آ چار۔ چار۔ بابا، جامنو ای آ، جامنو ای آ، چار۔ جامنو کھا کے سٹ تے، گڑکاں تے پانی وچ آئیاں۔ لو جی۔ ایداں ای کئی واری آہ نکے نکے آپاں نوں لبھ گئے، آپاں لا سکدے آں تے ایہہ ہو جان گے نا۔ ایہہ اوسے وٹ تے لا دینے۔ ایہہ اوہی پرلی، اوہ جیہڑی وٹ کہہ رہیا توں، ہاں، لا دینے آں۔ ٹھیک آ۔ تھوڑی سڑک توں اورے کر۔ ہاں، سڑک توں اورے کر کے لا دینے آں۔ لو جی، جامنو وی لبھ گئے آ۔ جامنو چار آ۔ اوئے ریڑھی لیا، ریڑھی۔ سارا کچھ ای پٹ پٹ کے لئی جاندے ایتھوں۔ آپاں نوں میں حساب لایا نرسری دی لوڑ نہیں ہیگی۔ اپنا نرسری آ۔ اپنی نرسری آپ دی اے۔ ساڈے کول کھالا ای نرسری اے، ایتھوں بڑا کجھ لبھ جاندا۔ آپاں جنا وی اوتھے سارا کجھ لایا ہویا، تہانوں پتہ جیہڑے پچھلے ولاگ ویکھدے آ، سارا کجھ ایتھوں پٹ پٹ کے لایا آپاں اگلے پاسے۔ ہلے موسم نئیں ہیگا، نئیں تے بڑا کجھ ہووے ایتھے۔ لو جی۔ گاچی بڑی وڈی اے۔ گاچی واقعی بڑی وڈی، میں تے تینوں اگے کہیا سی بھراوا، ایہہ جانا نئیں، گٹو چ نئیں جانی۔ گٹو چ نئیں جائے گی۔ ریڑھی تے جائے گا، ریڑھی تے۔ ایہہ ریڑھی تے جا سکدا اے۔ تے جائے گا۔ کی سی؟ ڈڈو۔ ہیں؟ ڈڈو توں ڈردا ایں؟ ماڑا ماڑا تے ہوندا اے۔ جی، او چودھری۔ نئیں، ڈریا نئیں، میں کہیا وڈھیا گیا بھاویں۔ نئیں نئیں، وڈھیا نئیں گیا۔ ددی ماردا بغیر۔ چھڈ دے۔ چل، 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 پھڑ، پھڑ، پھڑ۔ ہیں؟ ایہہ جامنوں ایتھے ہیگا ہلے وی؟ میں تے کہیا کہ کم خراب ہو گیا وا۔ آئے ہائے ہائے، لو جی ماشاءاللہ، آہ وی جامنوں نکلیا۔ آہ وی صاف کر دے، ایہہ میں وکھا تے سارے، میں کہیا ایہہ اپنے ہو گئے ماشاءاللہ۔ لبھ لینے، اودھر وی چلے جانے۔ توں ریڑھی پھڑ لیا، ایہنوں کھڑی کر دے۔ اوہ سوری، ایہنوں ایتھے رکھ دے تے ریڑھی پھڑ لیا۔ لو جی، گاچی اپنی ہو گئی اے ڈن۔ گاچی کاہدی؟ گاچا۔ ہیں؟ آہو، گاچا ای اے، گاچی تے نئیں ہیگی۔ توں چنگا ویسے، ماشاءاللہ۔ ہو گیا تے ایداں ای لگ جاوے نا جاندا ای، تے ایداں ای ہو جاوے، ہے نا، سواد دا بن جانا۔ فیر تھوڑے مہینیاں چ ایہنوں ہاں، مہینیاں دے وچ ایہنے چڑھ جانا ایسے سال، ہیں؟ ہولی ہولی ہونا، ایہنے کیہڑا یکا نئیں، ایسے سال ایہہ اے بئی تھوڑا جیہا ہو جانا ایہنے۔ جلدی ہوندا ہوندا۔ لو جی، باقی گاچا نکلیا اے اپنا، ریڑھی وی اپنی آ گئی اے، ایہدے اتے ہن لد کے لے جانا آپاں۔ پٹیا گیا۔ ریڑھی ایدھر لے یار۔ صائم، ریڑھی اودھر وچ کر، ایتھے کر، ایس جگہ تے۔ پھڑ پھڑ، اک واری فیر چھیڑ ایہنوں۔ یار چھیڑدا ریڑھی دا دے۔ اچھا، میں حساب لا لیا وا۔ ایہہ جے فرض کر، اللہ نہ کرے اوداں، میں کہنا نئیں ہیگا۔ نئیں نئیں، کہنا ای نئیں توں، نئیں بس کہنا ای نئیں۔ نئیں، فرض میں اوداں لے، نہ، کہہ نہ۔ سانوں پچھلا جی ادھا گھنٹہ ہو گیا کھپن ڈئے آں۔ گاچی چنگی سی، ستھری کڈھ لئی، ڈمرو جیہا بن گیا ایہہ۔ تے اور پھڑا دے، ڈمرو جیہا بن گیا اوداں تے۔ آہو، لیکن ایہہ اے بئی میں کہنا نئیں ہیگا، لیکن فیر وی اگر میں کہواں تے، کیوں چودھری؟ جے میں کہواں تے؟ نئیں کہنا، نئیں کہنا۔ نئیں نئیں، اللہ خیر کر۔ چودھری ایداں نئیں، سنے باہر ای آپاں نوں چکنا پینا۔ ایہدا کی کراں گے آپاں؟ کام؟ اوئے ہوئے، بندے وی اک اے، بندہ ای توں بڑا لسا۔ کوئی شے کھادی کر بال جی۔ کی اے؟ جیویں توں راہ لئی مڑ کے ریڑھی کیویں چکنی؟ یار، ریڑھی چک لاں گے، پر جھلنی اے توں۔ چودھری۔ ہاں جی۔ بہت بھاری اے۔ آپاں من گندے سی، ایہہ گھٹو گھٹ 2، 2.5 من اے۔ مٹی دا بھار بہت ہوندا۔ چل ایدھر ہو، ہتھ نئیں پیندا پیا۔ رک جی، ہاں۔ یا علی مدد! ہیں؟ نئیں بھائی، اوکھا کم۔ ہاں، بندے چک لیندے آں، فیر ایں ہل جاندا وا، پر جیہڑے حساب نال توں سوچ رہیا ایں نا، اوہ کم نئیں ہونا۔ رک جا۔ چل۔ ہو گیا؟ ہو گیا، ہو گیا۔ اوئے۔ نئیں، کجھ وی نئیں ہوندا، کجھ وی نئیں ہوندا۔ نئیں، ہونا تاں کجھ نئیں گا۔ ٹینشن نہیں لینے کا۔ جڑاں واقعی بہت لمیاں وجیاں وا۔ آہ ایہدیاں۔ ہاں۔ وج گیا بھاء جی۔ بھائی اوہ میرے پہلاں داتی وجی ہوئی سی نا۔ اوہ جیہڑا توں ہتھ لایا۔ چلو خیر، رک جا۔ جدوں جاندا۔ ہاں دسیں۔ چلو۔ چل، ہاں تے ایتھے ای۔ ہاں۔ چل، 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 چل۔ ہو گیا۔ خیر صلا، خیر صلا، چل۔ اوہ لے۔ ایدھر ریڑھی توں پھڑ لیندا۔ ایتھوں لے کے ایتھوں تک دا سفر جنہے جنہے ویکھیا وا، ہسنا نہیں ہیگا۔ اللہ دی قسم، بڑا اوکھا سی۔ کوئی بندہ ایہہ نہ کہوے تہاڈے کول توت نہیں پٹیا گیا۔ مٹی دا بھار بہت زیادہ ہوندا، ٹھیک اے؟ تہانوں اس گل دا پتہ ہونا چاہیدا کہ ایہہ کم بڑا اوکھا سی۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ آ ایتھے آہ لیڑا دب دے، شاید ایتھوں دوبارہ توت ہو پوے۔ ہاں، اوئے ہوئے ہوئے۔ لو جی، یقین منو بڑا اوکھا پٹیا گیا۔ تسیں حساب لاؤ وی ایہہ کڈا کھڈا وا تے ایہدے وچوں نکلی مٹی گھٹو گھٹ وی 2.5 من، 2.5، 3 من۔ اصل چ ایہہ چکنا کیوں وی بھار چکنا اوکھا نہیں ہوندا۔ بھار دا کوئی بنھ سب ہووے نا، بالکل جی۔ وی کوئی حساب کتاب ہووے۔ مٹی بھرن دا وی سانوں بڑا خطرہ سی، لیکن فیر وی دھکے نال بھر گئی آ، اوہ بھر گئی آ۔ بٹ خیر صلا۔ لو جی، کھلارا سی واہوا پا تا، ابا نہ ویکھ لوے ساڈا، بڑی گال پینی سانوں۔ کدھر؟ تینوں میں دساں کیویں کڈھ۔ ایدھروں لے جا۔ نہیں۔ اج آ شام گیا جتھوں۔ جتھوں مرضی لے جا، اوہ پرلا لیہاں پا لا نا، لیہاں پا لا، لیہاں۔ لو جی، ایدھر وج گیا وا تے منڈ شانی نال حساب کتاب لاؤندا وا۔ کیویں لا رہے او تسیں ماڑا جیہا؟ گھٹ گیا۔ واہ واہ، ایہہ جاندا جاندا گھٹا تا یار ہولی ہولی۔ ٹوئے دے برابر کر تا ہن اوہنے۔ واہ، کیا بات اے۔ کدے گھٹا دیندا، کدے ودھا دیندا۔ میری گل سن، ایہہ آپاں چک کے وچ رکھ ای لیئے۔ لو یار۔ جی اوئے۔ او یار، اوداں ای مار لے کھلا رکھ کے۔ کیہڑے کم نوں لگا بھرا توں؟ لو جی، اسیں نا آہ برسن والی جیہڑی وٹ آ، اسیں کیہا ایہہ بھریئے ساری۔ تے اج سانوں تے بڑا ٹائم ہو گیا آہ لاؤندے لاؤندے اک پٹ دے، تے جامنو ویکھیا، اوہ وی چک کے لیاؤنے آں پٹ کے۔ ہن تاں نہیں چلو، لیکن کم شم نبیڑ کے پٹ لیاؤنے آں۔ تے آہ لا کے تے آہ آپاں وٹ جیہڑی نا ایہہ بھر دینی آ، کیونکہ کل نوں اللہ رکھے خیر آہ تھاں چھڈیا ہویا سبلاں واسطے۔ جے رب نے توفیق دتی تے آہ تھاں تے کندھ کھچ دینی آ، تے آہ کندھ دے مگر لایا سی اوس حساب نال۔ کیتا کرایا نہ کھوہ چ پا دئیں پانی۔ اگوں پھڑو اک جنا۔ شانی، توں آپ پھڑ اگوں، توں آپ اگوں۔ اوئے، ریڑھی پچھوں پھڑا دے۔ توں ریڑھی چک دے، شانی اگوں قابو کر لوگا۔ چل بھئی۔ چل چک دے۔ آؤن دیواں؟ آؤن دے ہن، تھوڑی گانہہ کر، تھوڑی ریڑھی گانہہ کر، تھوڑی ریڑھی گانہہ کر۔ بس، وچ نہ سٹ۔ آن دے، چل۔ اوہ اوتھے چل گئی۔ قابو کر لا۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ ہاں۔ اوئے۔ بسم اللہ جی۔ ایں ای لا دو۔ ایتھے سدھا آنا۔ آہو۔ سڑک بند۔ ایہہ راہ بند ہو جاوے، ہیں۔ رک جا۔ ہن گٹو شٹو کڈھو۔ گٹو کڈھ دیاں گے حساب نال۔ ہاں شانی، دسیں۔ ہن کی کریئے؟ کرنا کی آ؟ سدھا کرو۔ سدھا ای کرنا وا۔ ہاں، ہن تے ہو جانا وا۔ سوکھا ای کم آ ہن۔ شانی، ونگا ہو گیا توں تھوڑا جیہا، ہنا؟ اوہ ہوئی، اوہ نہیں، ایداں نہیں ہویا۔ او بھائی گاچی ونگی اے۔ غلطی ہو گئی، معذرت۔ توں سدھا کر دے۔ یار۔ توں سدھا کیتی آ نا اتوں پھڑ کے۔ کیتا ایہہ کیہڑا؟ ہن میری پہلاں گل سن لا۔ ہاں۔ جے نہ ہویا، ہاں، حساب لا لیو۔ نہیں یار، اللہ اللہ کر، میں تاں اج نا قسم والی گل۔ شانی دے جذبات نال کھیڈ رہیا۔ چل، چل۔ شانی، پراں نوں رکھیں۔ نہیں، نہیں، پرے نوں ای اے۔ ایہدا مونہہ پرے نوں کر دو۔ یار، ایہدا کی کریئے؟ کچھ وی نہیں ایہدا، پرے چھڈ دے۔ او نہ، نہ، اتوں نہ ہلا۔ نہیں، نہیں۔ لو جی، ماشاءاللہ۔ کر دے برکت۔ لگ گیا وا، جٹو آ گیا وا تے جٹو نے آؤندے نے پتہ کیا؟ اوہ توتی جیہی پٹ کے لیاندی تسیں۔ میں تینوں وچے پور دینا جے توتی دی گل کیتی توں تے۔ پراں رکھو ایہنوں، پراں۔ پیراں نال۔ میں کہندا کوئی حافظ ہوفظ سد لو تے پھوک پھاک مرا لو۔ یار، تسیں حساب لا لو، سارے نے دعا کریو ہو جاوے۔ اسیں کیہا سی واہوا سارے پٹن، تسیں حساب لا لو ساڈی بس کرا تی اک نے ای۔ تے میں حساب لا لیا وی اسیں ہن پٹنا نہیں ہیگا، اسیں مل لیا کے تے گاچی سمیت لا دینا۔ پچھے جا کے نا نرسری اپنے پچھے ای آ۔ یار اوہ لگدی تے ہے تاں پچھے ای آ۔ نرسری چوں پٹنا بڑا اوکھا، میں حساب لایا وا، پودے دی قیمت نئیں ایڈی ہوندی، پٹن دی قیمت آ ساری۔ تاں گملے لاؤندے اگلے۔ ہاں، باقی اللہ خیر کرے یار، ہو جائے گا انشاءاللہ، امید بڑی آ اللہ دے گھر چ۔ بڑی محنت کیتی ایہدے پچھے۔ ایہہ توت نے جدوں چھاں دینی نا تے تھلے منجی ڈاہنی آپاں، تے مرچ نا مڑ کے گھروں لیا کے روٹی ایہدے تھلے کھایا کرنی۔ تے ویکھیو ساریاں محنتاں بھل جانیاں۔ انشاءاللہ۔ ہاں، ایہدے تے پینگھ پاؤنی انشاءاللہ آپاں۔ ہور لے۔ ہاں۔ توں پینگھ پا لا پہلے۔ کل نوں نیانے کیہڑی ٹاہنی تے؟ یار۔ کیہڑی ٹاہنی تے؟ ہیں؟ ٹاہنی وی دس دے ایتھوں۔ آہ جیہڑی آ، آہ۔ آہ وڈی ٹاہنی آ، ایہدے اتے پینگھ پاؤنی آ۔ نیانے پا لین گے ساڈے، لیکن پاؤن گے ضرور۔ بڑی محنت ہوئی آ ایتھے۔ ہاں یار، صحیح گل آ۔ جٹو۔ جنی محنت ہوئی آ، ہن میں پینگھ دا تاں سوچ چیتا کر لے جٹو، دس دئیں نیانیاں نوں۔ نئیں، میں اوہ گھر پے گیا۔ اوہ پھڑو ایہنوں، پھڑو۔ میں تینوں دسنا، میں تینوں وچ پور دینا اج۔ گل نہ کر۔ شانی دی حالت ویکھ۔ ایہہ اینا اچا ہونا کہ جدوں جہاز لنگھنا، ایہدے نال لگنا۔ ہاں۔ نئیں کوئی۔ ہاں، ہن گل نئیں صحیح کہندا۔ اوئے نا نا جٹو، نا۔ نال لگنا اتے، اینا اچا نا۔ ہاں، ہن صحیح گل کیتی۔ بالکل، ویری گڈ۔ چھاں ایہدی۔ آہ سائنسدان۔ ہاں۔ ایہہ توں اوہناں نے چند تے چڑھیا کرنا ایتھے، ایہدی ٹاہنی دے اتوں۔ پوڑی بنا دینی ہے۔ ہاں، جٹو نے بڑی سیانی گل کیتی۔ باقی لو جی، اللہ رکھے خیر، آمین۔ آمین، جزاک اللہ۔ کہندے اوداں پانی نئیں جانا تے آہ کم کر لیا وا یار۔ شانی، کڈے تیرے پٹھے کم آ۔ میں دتی صلاح۔ ہیں؟ نئیں، صلاح تے دین والا وا۔ کہندے بالٹی نال پانی نئیں پینا، بالٹیاں دا ایہہ کم اوکھا، جنا اوکھا ایہنوں چک کے لیاندا نا آپاں تے میرا شاہ بیلی، ایہنے مشورہ دتا تے میں لیاؤن والا۔ لو جی، جنا مرضی پا ہن، ہیں؟ مڈھ پیا کرنا پانی۔ کھلا پانی۔ میں دورا لیا کے پایا تے پتا نئیں لگا، آہ وی پی گیا، اوہ تیری۔ اللہ دی سپرد۔ مٹی ہور پا دے تے بس۔ وڑ گیا۔ کوئی نئیں، مٹی تھلے گیا وا، پانی ہور پا دیو بس۔ لو جی، اللہ دی سپرد۔ تینوں ملاں گے ہن انشاءاللہ آپاں وڈا ہو کے۔ پا دئیے تھوڑا پانی۔ اینا وی نئیں چنگا ہوندا۔ او یار، چنگا ہوندا ہے۔ لو جی، شجرکاری کر کے ہو گئے ویہلے، نہا دھو لیا، کپڑے لئے بدل تے چودھری صاحب ہونی لگے آ دے مار ساڈھے چار داتر چلاؤن۔ تے ماشاءاللہ واہوا ایہہ آہ وی داتر شانی نوں آ گیا چلاؤن، ہن سکون چ ہو گیا۔ تے ایہدے وچ، ایہناں پٹھیاں دے وچ دتا سی آنڈا ٹرکی نے۔ میں شانی نوں کیہا، میں کیہا ہن نگاہ رکھیں۔ تے باقی نہا دھو لیا بھائی آپاں، کپڑے لئے بدل۔ تے آہ سوٹ میں پایا مینوں لگدا کوئی 5-7 مہینیاں بعد۔ نواں لیا سی تے پایا ای نئیں سی، کیونکہ مینوں نا عادت آ چٹا تے کالا، آہ دو رنگ مینوں پسند آ۔ تے دوواں رنگاں دے وچ جیہڑی شے مینوں لبھے، مطلب سوٹ لین وی جاواں تے کوئی رنگ پسند نہ آوے تے چٹا کالا دوواں چوں اک لے لینا ہوندا ہر واری۔ مطلب مینوں زیادہ پسند ای وائٹ زیادہ پسند آ، بلیک تھوڑا گھٹ تے وائٹ بہتا۔ تے آہ رنگ پیا سی تے بے بے نے دھکے، بے بے کہندی بئی ایہہ پا، ایہہ ایداں لیا کے رکھ لیا تے پایا نئیں توں۔ پا کے ویکھیا، پتا نئیں کیہو جیہا لگا وا، ہالے تے آئیڈیا نئیں ہے گا۔ باقی ایدھر چودھری صاحب لگے ککڑیاں موڑن، اوہ اودھر گئیاں ہوئیاں ساریاں، موڑ لیاندیاں ساریاں ای۔ ٹرکی برڈ اوہ نال ای آ۔ اچھا چلو، باقی لو جی، پٹھے پُٹھے ہن وڈھدے پئے آ۔ صرف پٹھیاں والا کم تہانوں پتا اس ٹائم آپنا رہ جاندا وا۔ کم تھوڑا الحمدللہ آپنا ٹائم نال نبڑ جاندا وا۔ کل دی دیہاڑی تے پرسوں دی دیہاڑی، آئی تھنک چوتھ نوں، پرسوں یا چوتھ نوں روزہ وا تے اس توں بعد روزے سٹارٹ ہو جانے، فیر کم دی تھوڑی جیہی ترتیب جیہڑی اوہ بدل جانی اے۔ ولاگ وی انشاءاللہ آپنا سحری ٹائم سٹارٹ ہویا کرے گا، کیونکہ سحری ٹائم آپاں اٹھ جایا کرنا سحری واسطے، روزے واسطے۔ تے اس توں بعد آہ 2-3 دن روٹین تھوڑی جیہی اس طرح دی، اس توں بعد تھوڑی چینج ہو جانی اے، مہینہ پوری چینج رہنی اے عید تک، ٹھیک اے۔ باقی جی اج دا جیہڑا ولاگ آ، آپاں کردے آں اینڈ۔ بہت زیادہ دھیان رکھنا، خیال رکھنا، دعاواں چ رکھنا سانوں یاد۔ باقی جیہڑیاں جیہڑیاں گلاں باتاں ہوئیاں، کمنٹاں راہیں ضرور سانجھیاں کریو، کیونکہ تہانوں پتا کہ کمنٹاں دی جیہڑی بہت زیادہ لوڑ ہوندی اے، مطلب تہاڈے اوپینین، تہاڈی رائے، تہاڈیاں گلاں باتاں، ٹھیک آ، سنن نوں ملدیاں۔ سو اکثر چیزاں دا میں، جیہڑیاں وچ ہوندیاں، مینوں لگدا کہ ایہناں دا جواب دینا بندا تاں ساریاں دا ای آ، لیکن کچھ امپورٹنٹ خاص گلاں ہوندیاں کلیئر کرنیاں، جیویں کسے وی چیز بارے، تے میں اوہ نال دی نال کلیئر کردا جاندا ہوندا۔ سو کمنٹ کریو، جیہڑی جیہڑی گل پچھنی دسنی ہوئی ضرور دسیو، پچھیو، ٹھیک آ۔ باقی آپاں ایہدا ولاگ کردے آں اینڈ، ملدے آں سویر اک نویں ولاگ چ، اک نویں روٹین چ۔ بہت سارا دھیان، خیال، پیار تے رب راکھا۔